Kutjupa-aṟa mungangka Peternya tjana nintintja kutjupa tjuṯa kuḻu pautangka tatiṟa anangi uṟu Galileela. Ka Jesunya tjanala tjungu ankunytja wiyaṯu, paluṟu panya mauṉṯalpaṯu anu Mamala tjapintjikitja. Kaya nintintja panya tjuṯa pautangka ankula uṟungka nguṟurpa wirkanu. Ka tjananya ngangkaḻi waḻpatjarangku tjutuṉu. Ka uṟu maṟuringu. Ka waḻpangku puḻkaṟa uritjingaṉu pauta. Kaya puṯu nguwanpa anangi, panya waḻpangku uṉṯuningi. Ka nyara palula kutjupa kutjupa uṟungka katu pitjangi munu ilaringu. Kaya nintintja panya tjuṯangku nyangu munuya nguḻuringangi, "Nyaa palatja uṟungka pala katumpa pitjanyi? Awa, mamu-manti!" Palu Jesunya pitjangi uṟu katu paḻtjuṟa. Munu paluṟu ilaringkula watjaṉu tjanala, "Ngayuluṉa, nguḻuringkuwiyaya." Ka Peterlu kuliṟa watjaṉu, "Mayatja, nyuntun mulapa? Wangkaṉi kaṉa nyuntulakutu ma-pitja uṟungka katu paḻtjuṟa." Ka Jesulu palula watjaṉu, "Pitja." Ka Peternya waṟarakatingu pautanguṟu munu ngalya-pitjangu uṟungka katu Jesulakutu. Munu palulanguṟu nyangu uṟu puḻkaṟa waḻpangku uritjingannyangka, munu nguḻuringkula tjarpangu uṟungka, munu kurunpa nguḻuringkula mirangu, "Awa Mayatja, witilaṉitju!" Ka Jesulu katuṉu Peternya miṉa witiṟa munu watjaṉu, "Peter, nyuntuṉin mulamulangku kulintja wiya. Nyaapalkuṉin kulini? Panya ngayulu nyuntunya wantir'iyantja wiya." Munu pula pautangkalta tatinu, ka waḻpa kuḻu ataṉaringu. Kaya nintintja panya tjuṯangku watjaṉu Jesula, "Mulapa nyuntu Godaku Katja." Munuya ma-wirkanu mantangkalta.